بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Aituresio kere nuejok araasi nuke Allah سبحانه وتعالى. Ido elipit aipuc ka arereŋesio ke Allah ijesakin mama ejai nabi wok Muhammad صلى الله عليه وسلم. Inacan aka, inacan otoma aiyuun, lolo ilosi oni aisisiaun nu ikamunitos Leilatu Nisfi min Sha'ban. Akware na kidiŋ na elapa alo kopani ijai oni lo enyaritai Sha'ban. Leilatu Nisfi min Sha'ban, akware na 15 ko elapa lo enyaritai Sha'ban. Nes elapa lo kopani ijai oni. Erai elapa loikanykauni kotoma lunar calendar. Nedaun erai elapa lo ilosi oni alomar elapa lo Ramadan, loŋo lo aisiba. Nes elapa loikanykaoŋon. So kopani ijai oni elapa loikanykauni. So ka aisisia erai lolo nu ikamunitos Leilatu Nisfi min Sha'ban, akware na 15 ko elapa lo enyaritai Sha'ban. Inyoni bo ber ibore erai special otoma akware aŋin? Inyoni bo ber ibore epol otoma akware aŋin? Ŋun kere ilosi oni aisisiaun kotoma akiro ke arai bo nat aisisianakineta ke nabi wok Muhammad صلى الله عليه وسلم. Ebala nabi kwana ta: عن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال. Erai na hadith na ebunit aneejai sahaba lo enyaritai Abi Musa al-Ash'ari al-Yamani. قال, ebala kwana ta sahaba ŋon: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ebala ekiyakia alo Lokasuban, aipuc ka arereŋesio ke Allah ijesakinos mama ke, atar ebe: إن الله ليطلع في ليلة النصف من شعبان. Ebe einer na abeit. إن, ebe einer na abeit, ebuni Lokasuban asesen, aŋolikin ike ibulesun kere kotoma akware ana 15 ko elapa lo enyaritai Sha'ban. Ebuni Lokasuban asesen. Asesen ne esesen Lokasuban ituŋa akware aŋin erai na egelara. Erai asesen na asianut keda aitimonut na epol noi. Nes arai ebala nabi kwana ta: إن الله ليطلع في ليلة النصف من شعبان. Einer na abeit ebuni Lokasuban asesen, ebuni Lokasuban aŋolikin, ebuni Lokasuban aite ike ibulesun kotoma akware aŋin. Aite na asianut keda aitimonut na epol noi. So, ne ite ŋesi ike ibulesun ka asianut ka aitim, ebuni bo do aikwakin biai? فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. De ebuni Lokasuban kotoma akware aŋin aitim ka aisioni adiakanareta kec ituŋa kere ŋul iyuutos Lokasuban bon. Ebuni Lokasuban aitim adiakanareta ituŋa kere kotoma akware aŋin a 15 ko elapa lo enyaritai Sha'ban. Nes akware na moi. Lolo na Mukaga, moi na Sabiti. Kotoma akware aŋin na moi ŋin, nes a 15, according to East African moon sighting. Ebuni Lokasuban aisioni, aitim adiakanareta. فيغفر لجميع خلقه. De ebuni Lokasuban aitim adiakanareta kec ike ibulesun kere, ŋul iyuutos Lokasuban. Ebuni Lokasuban aitim. إلا, konye idimarai ejaasi ituŋa iarei. Two categories. Mam Lokasuban ebuni aitim, arai bo nat aisioni akec adiakanareta, arai bo nat aŋolikin kesi kotoma akware aŋin na moi. Mam Lokasuban ebuni aite ituŋa ŋun iarei. Lukec aŋai bo ŋun? Arai bo ijai ijo do ogroup ŋon, arai ijai ijo ogroup ŋon, ekot ijo ajenun, do ijo aitoronikin, oboŋ do kau. Tetere mam ilomar ogroup ŋon. Naarai mam kesi Lokasuban ebuni aisioni kesi, mam Lokasuban ebuni aitim akec adiakanareta moi akware ana Nisfi min Sha'ban, mam Lokasuban ebuni aitim akec adiakanareta. Arani mam Lokasuban ebuni aitim kesi otoma akware aŋin. إلا لمشرك. Idimarai iŋai? لمشرك, ituŋanan yen isoma akirosit na shirk. Ituŋanan ijaanakini idekesio ice. Mam ekoto aijaanakin Lokasuban ediopet bon. Mam Lokasuban ebuni aitim ituŋa kaneta ŋun. Mam Lokasuban ebuni aisioni ituŋanan kaneta ŋin. Arai bo that kind, that category, mam Lasuban ebuni aisioni kes. Mam Lasuban ebuni aitim kes. Au li mushrikin, mushrikin akiro ne shirk, erai akiro ne lalanoi, ne polonoi, ne lalanoi. Arai bo nat ituŋanan ŋin ene elosi isoma akiro na acudanut da. Alosit ne ejaas imurok, aicud luce kwen, erai ŋin da akirot ne shirk. وإن الشرك لظلم عظيم. Ituŋanan ŋin mam Lasuban ebuni aitim, arai bo nat asesen kotoma akwaar ŋin, ليلة النصف من شعبان. Mam Lasuban ebuni asesen ituŋanan ŋin, ene erai ijanakin de kes ice, ini isomak, ijaas kede iune esoswai. Ijaas kede iune esoswai ŋal ŋal ituŋa bon. Isoma ice kiro, mam esiramun ecamakit. Mam Lasuban ebuni aitim ituŋanan keŋ. Dimarai itoronikin nesi ne ejai Lokasuban, osodi aboŋun, osodi ajaun keda eyuun nere esiramune, ni isianakin esiramune. Basi, neni do itimio nesi Lasuban, elomara nesi do group ŋon lo iteo do nesi Lasuban otoma akwaar ŋin na moi. Ituŋanan ŋin, إلا لمشرك أو مشاحن. Ituŋanan yen iyareikin, أو مشاحن. Ituŋanan ejaas keda aŋar, arai bo nat aŋaranut ne ejaas luce. Ŋin da mam Lasuban ebuni aitim kotoma akwaar ŋin, ne ebunit moi, ne enyaritai ليلة النصف من شعبان. Mam Lasuban ebuni aitim mushahin. Mushahin da erai akirot ne polonoi. Arai bo nat ituŋanan ŋin, ene ejaas kede ekolo, arai bo nat enyora, ene ejaas keda eloŋit keda eke family. Mam inerasi keda atotoke, arai bo nat mam inerasi keda apake, yaani mam nesi ekote inera apake da. Egiri nesi, arai bo nat igiri papake, mam ijirai papaka, eceret keda, mam ijirai totoka, mam ijirai inacika. Ituŋanan kaitaŋin. قاطع الرحم. Mam Lasuban ebuni aisioni kotoma akwaar ŋin. لا يجوز لمؤمن أن يهجر أخاه فوق ثلاثة أيام. Ebala yakia Nabi wok Muhammad صلى الله عليه وسلم. Mam erai ibore yen ejok, mam edolit. لا يجوز. Mam ejok, erai haram, mam ejok, ijo eyuunan. Amamus keda einer keda inacikon, onacekon, be ejaas eloŋit, ejaas, mam edolit, mam erai ibore yen ejok. Adaun aparasia auni mam esi inerasi. Mam ŋin ibore nere ejok. Ido mam Lasuban ebuni aisioni ituŋa kaitaŋun, arai di itoronokinos kesi. Arai di ikoni jo bai, dimarai ne iboŋokinete susure sa araun ajaut keda amina, inerasi kere, kwene nesi do idumunata esi da aitimio kalo Lokasuban, osodi Lokasuban asesen esi keda asianut keda aitimonut ne epolo noi kotoma akwaar ŋin. So, inacan ka inacan, elipit ajaunos keda aitimonor ne ejaas ok inacan ice, mam ekoto oni ajaut keda iloŋiloŋit arai bo nat amamus keda einer keda ok ice tuŋa, mam edolit, mam edolit oni ajaut keda iune esoswai. Mam edolit oni asoma akirot ne shirk. Mam edolit oni alosit ne ejaas imurok, acudanut, aicud luce tuŋa, aicud ikusi families. Mam edolit. Erai akirot ne erono. So arai ijaas ijo keda akirot kainata ŋin, isoma ijo, arai ijai akirot kaitaŋin mam akon. Ojelaki do itoronikin lolo eroko akwaar ŋin edoluna. Itoronikin lolo eroko akwaar ŋin edoluna. Ne edoluna akwaar ŋin ekoto adumun be idau ijo aitalaun ekon tau. Idau ijo aitalaun, aitoronokin ne ejai Lokasuban. Tetere ijo da ilomar ogroup ŋon lo itei Lokasuban kes moi akwaar ŋin, osodi da ijesakina arereŋesio. Ebuni Lokasuban aijesun arereŋesio nuipu noi ne ejaas ike suban. Ne ejaas ike bulesin ŋul lu iyuutos otoma akwaar ŋin. So ŋin ene egiri atupakite. Bas, mam nes edumun arereŋ ŋin. Erai yen ibore ene once a year, otoma akany kolap alo inyaritai Shaaban, akwaar ŋin nes na moi. So etemonokis ok itauon, elotasi ok itauon keda aŋaranut keda iboro ŋin kere ne erono, alemasu otoma otauon wok, oraun do ok itauon lu ecaete, lu elaete, lu emirimirete. Nesi ekoto Lasuban etau kaitaŋun, فإن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Kanu aŋun, ama kotai itojari, da elipit aitimio, kanu narai mam ajenat eso ejok. Elipi Lasuban wena koŋajina teso, kanuka aisianakin oni, إن شاء الله تعالى. جعلنا الله من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه برحمتك يا أرحم الراحمين. Erai eoŋ onacekus Abdul Muttalib Otai. شكرا وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.